Rhangät täkt di ma Jon aa enge sävät a nas toqoräkt i ama Judaqäna nävät ama värhäm ama mor äm ma Jerusalem dä rhäk na ama priskäna rhi na ama Livaiqäna ivakt iva rhi snanbät sä qa i qa di auge. Sokt di qa muqunäga sävät a nas i qa sameng sävät a nas mamär i qä qoar toqortäqyia, "Aingo di qaku ma Krais." Dä rha snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Bä nga rhoqoräkt di sa auge na nge? Nga ainge di ma Elaija?" Dä qa muvät pät a rha rhoqortäqyia, "Qaku ma Elaija na ngo." Dä qosaqi rha snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Nga ainge di iaqäkt kärak ma Ngämuqa aa vämginaqa?" Dä qa muvät toqortäqyia, "Qaku." Dä rha snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Dap auge na nge? Ngi von ut ta anga muvätki iva evär däm ut sä qi bä iarhakt kärarhae i sa rha rhäk na ut. Dä ngia rhamän doqor mäniekt sävät a nas?" Dä ma Jon ga muvät parhäm ma Aisaia ma Ngämuqa aa vämginaqa aa enge qärangätni i ngät tamän doqortäqyia, "Aingo di iaqäkt kärak i aa eguinga qät näs pät ama qräk dä bäs ama ivärhäs toqortäqyia, 'Ngäni slaräkt na ama iska nanokt ma Engeska.'" Dä arhani ama Farisiqäna qärarhani i sa rha rhäk na rha di rhi snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Dap mäniekt bä ngi baptais pät ama ruvek toqoräkt i ainge di qaku ma Krais na nge, ura ma Elaija, ura iaqäkt kärak ma Ngämuqa aa vämginaqa?" Dä ma Jon ga muvät pät a rha rhoqortäqyia, "Aingo di ngu baptais pät ama ruvek na ama rigi. Dap mänguräp mä ngän di akni qa e qärakni i qaku ngänät dräm a qa. Iaqäkt di qärak iva as dängdäng na qa nasot a ngo dä ama rhängämitnäm sa ama sandal nävät aa qäriglem angät tpäs di qaku ama mär qa na ngo iva ngu rhäväkt sä itnäm." Rhangät täkt moe ama lat di ngä märanas pa ama värhäm ama lel äm ma Betani rhage na ama rigi ma Jordan, äkt i ma Jon ga baptais pät ama ruvek e. Ma Jisas ma Ngämuqa aa sipsip ama rhoemga. Näkt nga duququ vät akni ama qunäga dä ma Jon ga lu ma Jisas i qat tet inamuk dä qa qoar toqortäqyia, "As ngäni lu ma Ngämuqa aa sipsip ama rhoemga qärakni i qät ta ama ruvek nävät ama ivätki arha vuirhong nae. Rhak täkt di iaqäkt kärak i mäqi nguat tamän sävät a qa rhoqortäqyia, 'Ama ruqa qärakni iva as ka rhän nasot a ngo di ama moräs na qa vät ngua väs, inguna mudu sa qa er qa män näkt sä ngo.' Näkt ngo di sa qaku nguat dräm a qa, dap ama rharimini i ngua män bä ngu baptais pät ama ruvek na ama rigi divakt iva qunäga vät ama Israelqäna sä qa." Dä ma Jon gä sameng sävät a nas toqortäqyia, "Ngua lu ama Qloqaqa ama Qumärqumärqa i qa rhoqor ama simängaqa i ar sä qa na rhävuk näda ama usäpki arha ron bä qa muqun bä qale qa vät a qa. Dap padi mai qaku ngu naräm a qa sokt di iaqäkt kärak i qa rhäk na ngo ivakt iva ngu baptais pät ama ruvek na ama rigi di sa qä qoar na ngo rhoqortäqyia, 'Ama ruqa qärakni iva ngi lu ama Qloqaqa ama Qumärqumärqa i ar sä qa bä qale qa gem ga di iaqäkt kärak iva qä baptais pät ama ruvek na ama Qloqaqa ama Qumärqumärqa.' Sa ngua lu rhoqoräkt bä äkt i ngu qoar i rhak täkt di ma Ngämuqa aa emga."